Jetzt hallo mitenander. Heit Morge han i scho en tolle Witz kriegt per WhatsApp. Passet mol uff. En Eibrecher durchforschtet e Villa. Uff eimol heert er e Stimm: „Jesus sieht dich.“ Der Eibrecher verschrickt, lauscht, heert die Stimm aber nemme, denkt: „Ha ja gut, han i Halluzinatione ghet“, macht weiter, durchforschtet Schränk und Schublade, uff eimol heert er wieder die Stimm: „Jesus sieht dich.“ Denkt er: „Jetzt muss i aber mol gucke“, macht Taschelamp a, leuchtet hählinge so rum im Wohnzimmer, do sieht er hinte em Eck en Käfig stande mit me Papagei drin. Ganz erleichtert goht er do na und seit: „Ah, hosch du die ganz Zeit gseit grad: Jesus sieht dich?“ Seit der Papagei: „Ja, des war i.“ Na seit der Eibrecher zum Papagei: „Wie heischt denn du, Kerle?“ Seit der Papagei: „I bin der Herkules.“ Der Eibrecher lacht sich halbe he und seit: „Ja, welcher Granateseckel tauft denn sein Papagei Herkules?“ Do seit der Papagei furztrocke: „Der gleich Granateseckel, wo den Rottweiler hinter dir Jesus tauft hat.“ Der isch bissig, gell?